Miwa mung jarit mayan rai nga ai Jangkhawng, Yinghkan mare ni kaw ndai laman covid ana jem mu ai masha grai bai law jat wa ai majaw, Miwa asuya kaw nna Loi Je La Yin shagyit hpe March 19 ya shani kalang bai pat kau ai re lam, ginra masha ni kaw na chye lu ai. Loi Je La Yin shagyit hpe lai wa sai March praw langai ya shani pat kau ai lam nga ai rai tim, March kru ya shani bai hpaw dat ya ai lam nga ai kaw, Miwa mung hkran maga covid ana jem mu ai masha law wa ai majaw, ya na zawn bai kahtap pat kau ai lam nga ai re. Ndai shagyit hpe jahkring hkring hpaw dat pat dat galaw nga ai majaw, Sinpraw ginwang ginjaw kata na mare kahtawng nkau ni gaw, kumshu ni hpe Miwa hkran de aten dep n lu dut shalai bang ai sha n-ga, kaga gun rai ni hpe mung tinang maga hkran de n lu htaw shalai bang la ai mayak law law byin hkrum nga ai, nga nna Sut Ngai Zup Mai Bat mare na salang langai tsun ai. Shagyit kaw wa tu ai Loi Je pa kaw wa tu taw nga kumshu mawdaw ni hpe gaw, tinang kadai mung kadai nta de gawt wa mu, loi na na masa nga ai, masum mali ya kun, shing n rai bat mi rai na kun, n chye nga shanhte jak rung ni shing nga shana nga ma ai. Ndai jarit mayan kumshu hkai sha ni gaw, dan re jahkring jahkring shagyit pat kau kau rai jang gaw, kumshu n ma htaw bang ya na hpe myit tsang myit ru nga ma ai ga re. Shagyit gan hpaw ai laman kumshu ni hpe dut shalai lu ai rai tim, kumshu mari ai kompani ni hku nna lai wa sai shaning na hta manu shayawm nna mari la ai majaw, ya ten hta gaw kumshu dun langai mi kaw Miwa gumhpraw yan 390 sha jaw ai re nga nna salang wa matut tsun ai. Dai ning gaw manu mung dun mi hta 30 bai shayawm ya, dai jang gaw kumshu manu gaw 390 sha jaw. Shanhte na nam hpun puri mi gaw 135 manu bai sharawt. Dai nna, hkai sha yang n kai wa ai maga de yawng sai ga rai nga ya gaw, myen ni rai jang gaw nam hpun htaw shapraw la tim, mawdaw langai mi htaw shapraw wa yang gaw, 650 bai hta la. Dai jang gaw, dai mung anhte mung shawa ni sha bang ra mat wa ga rai nga. Ndai jarit mayan hkan nga ai mung mare masha ni gaw, kan bau bungli a matu, kumshu sun hpe madung galaw nga ai re. Dai ning gaw, kumshu hpe Miwa mung de atsawm rai nna n lu dut shalai ai majaw, shang gumhpraw n nga nna shawoi shaning hkan na hta grau, yak hkak nga ma ai lam shi tsaw a mungtang madun da ai re.